Hello? Eh, mama. Eh, ka mama ka gɔano cä pon, gɔano cä ku jek wala ni ciaŋ na na ɣɔn cä pon cä ɔrɛ. Eh, ɛn. Okay, gɔa min go̱rä dee kueni ala ɛn tɛ go̱rä suini. Go̱rä suini. Kä thilɛ yio̱w. Ɛ tɛ ci Nyatuac go̱o̱rä di lat kɛ ricin ci kɛn dee nyɔk kɛp kɛ pay mɛn. Eh, yes, yes, ci Nyatuac. Ɛ jɛn di lat kɛ ricin dee lɛ ka̱m ɛ ɣän dee kɔk kɛ thi̱n ɛ ɣä. Ni ɛn duel Kuɔth ɛ ca leny mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö lan ɛ wä dee te tɔr dee wä thop inɛn, but thilɛ thi̱n. Ɛ jɛn ɛn go̱o̱rä thi̱n. Kɛ buni. Ci nɛn dä kɛ jilini. Yes, yes, yes. Jɛn ci jɛ kɛ jilini. Jilini ci kɛn dee pak kuany. Ɛ jɛn, ɛ jɛn. Ɔ, ba kɛ, ba kan. Cɛ, ba kan kɛ five. Ka kɛ ci lɔ tɛth ka ma din ka jɛn na. Ɛni gua, ɛ ci a bä kɛ ner, bä kɛ ner nyi, bä lat ma. Ɛ gua kä kua te mal. Man, man, ni mu. Huh? Ya kam reti ma. Huh? Ya kam reti pa na ni ke. Pa na ni ke. Na ni ke. Ya ne ne. Ko ni tam ma. Hai, ti tam pa. Ye bu ko ke sin ba gu ni ja. Eh, ti sin ba. Goro den perfect. Goro den perfect. Kel mo ti. Ni pa ni ka wa ya tam gan ma ni. Ɛ di fɛnɛ, ɛ wa la ta ka mɔ. Ɛ tuɔl, ɛ tuɔl wal ma dɛ. Tuɔl kɛ pi̱i̱. Ai. Bä kɔk ka nyɛ lɔ bä mi ben kula ŋɔ nyɛ kɔ dɛ ni. Bä tam jɛ dɔ. Am ni ni sa. Ka wini ka yɛ. Dɔ nyɛ lɔ bä jam. Bä de buru duel ka an kora de ka. Okay. Goro meni yɔr kɛ. Hello? Bebe, dede wä yɛn ama? Okay, ni ŋu ni ma tɔ? Abɛ di mɛn bɛn ata. Ɛn ta cɛŋ ɛn kɔrɔ ata cɛ ɛdɛ bɛru jiɛ. Nini ɛn ɛdɛ wi̱i̱ kiɛr kä i̱ cuɛ bɛn. Ci gar den ɛ kɛl cɛ lɛ jiɛ. Tɛn ta cɛŋ ɛn kɔrɔ ata di bɛn nyama de kɔlɔ bɛn mɔ. Okay, a bi ben te. E ci gua bi a bi ye. Ni gua ci. Okay, ba ci cop tu tu de la. Okay, okay, then come. Okay, very good. What's up? Very good. Te te ŋuci diaŋ ni te liu ni. Na jana jala mana beja. Eh, wait, wait, na na ne liu. Mama, yana kan. Kono te te yana. Mani. Oh. Tɛm jiɛk cä lɔ wä duel kɛ kuɔn ŋa̱n. Din lo̱k yɔ̱k kɛ. Kui̱ ma ji̱. Jaw kak kɛ na ji̱ mɛn dɛr kan. I̱ wa kak kɛ dɛr kan dɛr mi di. Bi kuli jiɛn ni bi du kɛ ŋa̱n. Wa kak kɛ. Ci tɛm jiɛn ŋa̱n. Kɛ ni ni dɛr wa na ko. Kama dɔŋ kɛ ra la ci ra ko. Ka, ka nɛn bɔ tɛk mɛ. Kua yɛ mɛ jɛ ma bɔ ba di, di cim tin kɛ ma cim yɛ mɔ ŋa̱n ma kin mɔ tɛk kin. Ka ba ba rɛ yi yɔ, nu ba rɛ ko. Na rɛ nu te ka da te ko. Ne ta ne ke ni te te ja te. Te ba cim ma ta ni ko ni te ba. Ma, ka ŋa̱n ma. Gilin, la cieŋ bi ku kɛp yɔmɔ. Kɔ wa ri cieŋ la lɛ. Ri cieŋ. Wala ri lɛ ri cieŋ. Buene. Ala ɛn ŋan ca bɛn la kure ca bɛn ca wɔ kɛ bɛn. La nu de ka. Ko bɛn ma na bɛn. Ɛ la nu de ka la bɛn na ba kure. Ni la. La ni ko ri cieŋ mi. Mu na de te ka ram me ti ti bloi. Ji̱n mi te ram cia ruac cɛ bɛn. Ka nɛn ba dek mama pampa mama kɔni. Kar ba kɔni. Baby. Ala ji̱n gar mi te ji̱n nyi leng te la ne ka la ni cɛ. Cɛ ruac ma cɛ nyɛ kin tong la de. Ka ka de ji̱n. Ka de ku ji̱n. Ɔ ka de ram ma ji̱n tara ka. Ɛn ni cɛ ma te ka ka de la. Te ka te. Kɔn mɛ nɛ di yuen wi. Mɛ kali jiak kɔn ni. Oh, thank you so much.